Wi sianjai San Juan Bosconmaya. Tura juna, winia naarka Juana María Chuintiaiti. Tura juna áujmatsattajai, wisha uchi ai, kame uchich ai, wi nuwa kame yajauch yajasma najanaru tusa áujmatiarmia nuna. Nuka winia aishur kai nukuri jainia Chikina. Túramu jaakui wisha jawai tuiniakui wisha Yusan enentáimtustasan werimiajai. Nukuaru, kame timiajai. Tutai chichartak, jaa jai turutmiayi. Werirtak chichirkamiayi. Túramtai, nukuru, Yus enentáimtusta timiajai. Tutai chichartak usukak ma juni kuitiam timiayi. Jaa, antsu winia uchiru, winia uchirka timiayi. Tumakui nuna nekarachmiajai warinia ta tusan. Túramu nuyá, nuinkia ninki tepemiayi nuka. Kashi uyushiniak najanar, naachiniam juni winiamunam, nii wainiainiak nuna ishamainiak, chikich jea niin kajiniam, nuichik ninki nuyá ninki pujumiayi. Auka nayaa chauya, asamtai auka aya. Túramu, meta túramu, nuyanka titmakui, nu tun kame ayak tepakui kashisha tumayi. Jaakui antsu nii kashi jaakui ishamainiak, kachiki anantai tepes nui jakayi, nui jakayi tiniu. Tumakui werimiaji. Jakakui iruntrarum resamatai, Yus enentáimtustai tuiniakui mesanam aepsami. Tura wisha nui Yus enentáimtu pujarin winia maar Francisco nuyá nu nuari atsuchak yamaich juitiarum miawaitjai, aparme urú santuami, urú Yuska seatmi tusar urankiarin, nuka nu atautka apachamkia, tar shuarchamkia nu nii enkerma, ni ayashi enketu ukunam kimna pisunam iniaamiayi. Túramu tan tan ajakmatai winia maarchisha Franciscosha, warin usturunatak jiintrus, warimpiait tutai nii untsuiniasha, atau timiayi nukurchiki esmatiat, turasha jakurchami. Túramu nuyanka iwiarsar, kashi tsawarka iwiarsar, amanu mesetchik chikichik kutanam yajauchawai tiniu, shiniawai nayaani, warintskait, waakayash, buu buu ajawai tiniu. Yaunchuka waakasha atsuyayi. Buu buu ajawai tusar, ii aishrijiai apar San Pedro pujusmatai werimiaji iistai tusar. Túramu penké kiarai winiarin chichamian antsu nunaka wisha antukuitjai. Nishatkam buu buu ajamiayi. Túramu aishur chichartak, pai tsekenkia, yajasmaiti turutui, yajasmachuashit. Pachitsuk numijiai awatmattajai, ishamkaip turutui. Nuyá akaikia tsekea tsekeakuikia nuka centronka nankaiki ukuasar, tsekea tsekea Chinini estipul, Bove, nuinkia tumai shuarka nunaka centronka apakukiarmi chikitsukna anainiak yamái matsatainiawai. Túramu nui tumaa pujus shuar wainiak, kitmaakui winia maaruka Yus chichame tsuakratai neimiatuk pujamunam sukunupamunam niiniak ni nuwachirin chichir jeatus, yajasma caballo anin tawai tutai, jeanam jukiar, nuka nuinkia ankan juakmiayi. Nui yajauch itiurchat caballo imiau chichawai tusa, waaka imiau chichawai tusa ishamiarmiayi. Túramu nekachma nu shuar ni awen, nuka kakekai ni awen maa nuke werin kashi wekatus mauyayi, Manchunka auntun mai auntunan. Tura nui menkakuyayi. Tuma asamtai ii umajijiai pujushtai, ii awejiai pujushtai, ii aparijiai pujushtai, ii uchirijiai pujushtai tiniu armiayi. Tuma asan wikia nuna uchi antukuasan ishamniuitjai nuna najanatniun. Tuma asan nuna tajai, nunak nekajai. Kame ju winia shuarsha niisha nekatsuash, nunak tajai.